دام دام پننُے خوٗن ہیوٚو چوٚن یے، یٲرۍ گُلزارس ووٚن یے لو، خٲلی اتھ یَتھ تتھ منٛز چھُ۔ اتھ چھُ وۄنۍ زخمس پٮ۪ٹھ نظر پٮ۪وان، یہِ تہِ ہٮ۪کو نہٕ ؤنِتھ کینٛہہ، مگر اتہِ چھُ ان اللہ مع الصابرین۔ کٔرِو تُہۍ صبر، تۄہہِ دی نیک اجر۔ أمِس مٲلِس ماجہِ کوٚر خۄدایَن رُت، اکہِ ژٔنٛدٕروارِ گوٚو مول، بیٚکہِ ژٔنٛدٕروارِ گٔے موج۔ تِم روٗدۍ نہٕ مےٚ اتھ ڈرنس کینٛہہ۔ یُس حضوٗر صلی اللہ علیہ وسلم آو عرض کرنہٕ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اسہِ کتہِ ترِ فکرِ، یہِ انسان اوسا نیک کِنہٕ بد؟ بہٕ دُنیا زر و مالہٕ سۭتۍ دِژکھ لتھ، بہٕ دُنیا گُزورُم دۄہا گاسہٕ کھٮ۪تھ۔ دٔلیٖل میانہِ طرفہٕ پیغام ووت مےٚ شہیٖد گژھنُک ٹایم۔ کیٛاہ؟ تیٚلہِ چھِ أسۍ مُسلمان، ییٚلہِ أسۍ وٕنکیٚس اَتھ پٮ۪ٹھ عمل کرو، تِہنٛدِس نصیحتس پٮ۪ٹھ عمل کرو، تِہنٛدِس نقشہِ قدمس پٮ۪ٹھ عمل کرو۔ بچہِ کٔرۍزٮ۪ن سُہ یاد، یُس مےٚ لۄلہِ کھۄنہِ منٛز اوس تہٕ تیٖر آو ہورٕ، سُہ اوس ترٛیش ژھانٛڈان۔ سُہ اوس ترٛیش ژھانٛڈان تَمہِ وقتہٕ۔ مگر یہِ اوس کَرِ بوے اکھ 6 وُہُر، بیٛاکھ گوٚو 4.5 وُہُر، بیٚنہِ ٲس 14 رٮ۪تن۔ پتہٕ وٕچھتہٕ پتہٕ کیٛاہ، پتہٕ ما روٗد تیُتھُے مسلہٕ؟ بے وفا دُنیا، تیٚلہِ اوسُس بہٕ جوان، تیٚلہِ اوسُس بہٕ لۄکُٹ، ظٲہری وٲنٛسہِ تل۔ تَمہِ وقتُک عالم تہِ بوٗزِو، ششکٮ۪ن اندر آمُت۔ اسلام آباد منٛز چھُ زیادٕ دٮ۪ماغس منٛز یہِ ششکل آمٕژ۔ تَتھ چھُ وجہ یہِ کَتھ، تِمن دۄہن اوس یِہوے چلان۔ آز چھُ آمُت گۄڈٕنیتھٕے فتوا، بے وفا دُنیا، ییٚتہِ کوٚر نہٕ کٲنٛسہِ وفا ییٚمۍ۔ دولت ٲسۍنَس، مال ٲسۍنَس، اولاد ٲسۍنَس، کانٛہہ چیٖز ٲسۍنَس۔ دُنیا بے وفا، ییٚتہِ نہٕ روزُن یے، مگر جان پٲٹھۍ ہیوٚو سکھرُن ییٚلہِ۔ یِتھَے پٲٹھۍ چھُ وَنان، لاسٹَس پٮ۪ٹھ وٕچھُن مےٚ زیٹھراوُن کینٛہہ، لاسٹَس پٮ۪ٹھ چھُ وَنان، دام دام پَننُے خوٗن ہیوٚو چوٚن یے، یٲرۍ گُلزارَس ووٚن یے لو، خٲلی اتھ یَتھ تَتھ منٛز چھُ یے۔ ییٚتہِ اگر نیرِ کانٛہہ، تیٚلہِ گوٚژھُس اَتھَس منٛز آسُن سۭتۍ تہِ کانٛہہ چیٖز۔ یہِ چھُ وٕنکیٚس مطلب دُنیا وَنان۔ تیٚلہِ اوسُس بہٕ تقریٖباً 18، 19 وُہُر یا 20، 22 وُہُر، ییٚمہِ وقتُک یہِ کلام چھُ۔ تَمہِ وقتہٕ تہِ روٗد مےٚ ذہنَس منٛز، یہِ چھُنہٕ پایدار چیٖز کینٛہہ۔ بَس چھِ اَتھ منٛز نصیحت، ژےٚ کیٛاہ چھُے کَرُن، مےٚ چھُنہٕ تہِ وَنُن۔ مگر ییٚتہِ ییٚمہِ ساتہٕ نیرِ، سُہ درٛاو با ایٖمان۔ تٔمۍ چھُ ییٚتیُک ووٚومُت تیُتھُے، سُہ ہیٚکہِ نہٕ مٔشتھٕے گٔژھِتھ۔ وۄنۍ گوٚو ییٚتہِ آیہِ کۭتیٛاہ مےٚ نِش، تَتہِ آسَن نہٕ تیٖتۍ آمٕتۍ، ییٖتۍ یور آے۔ یہِ ہسا مےٚ دوٚپمَس، اَسہِ اوس ساتھی اَکھ، مگر کَتھ چھِ اَتھ اَکھ، ان اللہ مع الصابرین۔ یُس صبر کَرَن وول آسہِ، تَس چھُ نیک جزا دِوان خۄداے، تَس چھُ تَمیُک فٲیدٕ واتان۔ کانٛہہ تکلیٖف ٲسِن، دُنیا چھُ مُصیٖبتَن ہُنٛد گَرٕ، دُنیا چھُ تکلیٖفَن ہُنٛد گَرٕ۔ یہِ چھُنہٕ کینٛہہ۔ باقٕے گوٚو، ییٚتہِ چھُنہٕ نیُن کٲنٛسہِ کینٛہہ۔ دُنیادٲری نہٕ، کانٛہہ چیٖز نہٕ، کانٛہہ دٔلیٖل نہٕ، مال نہٕ، دولت نہٕ۔ آ، یِہوے چھُ مکان وَسیا سۭتۍ، گٲڑۍ چھِ تہٕ یہِ وَسیا سۭتۍ، عیال چھُ تہٕ یہِ کوٚت تۄہہِ پَکہِ؟ لاسٹٕچ کَتھ وَنہٕ بہٕ اَکھ کَتھ۔ دُنیاہَس منٛز چھُ ترٛےٚ چیٖز کَران حٲصِل اِنسان۔ صرف ترٛےٚ چیٖز۔ یا کَرِ مال، سُہ گوٚو مکان وکان وغٲرٕ، نَتہٕ کَرِ عیال۔ گٔے یِم زٕ چیٖز۔ ترٛیٚیِم چیٖز چھُ اعمال۔ ییٚمہِ وقتہٕ تَس ییٚتہِ نیرُن چھُ آسان، تہِ چھُنہٕ لوٗکَن تَران فِکرِ کینٛہہ۔ سُہ چھُ تٔمسٕے یوت تَران فِکرِ۔ سُہ چھُ تٔمِس سۭتۍ کَتھ کَران۔ تِہُنٛد جواب تہِ تَرِ۔ یہِ چھُ یِوان گۄڈٕنٮ۪تھٕے وَنان مالَس، مےٚ کوٚرمَکھ ژٕ جمع، رۄپیہِ کَرٮ۪م جمع، مکانہٕ بَنووُم، گاڑِ ہٮ۪ژٕم، وَلے۔ ووٚتھ یہِ مےٚ سۭتۍ، مےٚ چھُ ییٚتہِ نیرُن۔ یہِ چھُ دَپان، یارا، بہٕ ہٮ۪کَے نہٕ جایہِ پٮ۪ٹھ ڈٔلِتھ کینٛہہ۔ وۄنۍ کَس ؤژھ گٲڑۍ سۭتۍ، وۄنۍ کَس ووٚتھ مکانہٕ سۭتۍ؟ یہِ چھُ دَپان، بہٕ چھُسَے ژےٚ، مگر ژےٚ کوٚرُتھ مےٚ پَتہٕ محنت، مگر تور مےٚ چھُس بہٕ جایہِ پٮ۪ٹھ وۄتھَے نہٕ کینٛہہ۔ اَمہِ پَتہٕ چھُ یہِ وَنان، سُہ چھُنہٕ بیٚکِس تَران فِکرِ عیالَس، تِمَن تہِ چھُنہٕ تَران فِکرِ کینٛہہ۔ دَپان چھُکھ، وٕچھِو، تُہۍ یِیِو مےٚ سۭتۍ۔ تِم چھِ دَپان، أسۍ یِموے، مگر چٲنِس لاشَس یِمو أسۍ قبرِ ہِنٛدِس بٔٹھِس پٮ۪ٹھ۔ ژٕ ترٛاووتھ تَتہِ تہٕ ژےٚ یِموے نہٕ أسۍ پَتہٕ۔ پَتہٕ یِموے نہٕ أسۍ تور سۭتۍ کینٛہہ۔ گٔے زٕ آیٹَم۔ ترٛیٚیِم آیٹَم چھُ اعمال، عمل۔ تَتھ چھُ وَنان، دَپان چھُس، ژٕ کیٛاہ چھُکھ وَنان؟ دوٚپُس، بہٕ چھُسَے ییٚتہِ تہِ سۭتۍ تہٕ تَتہِ تہِ سۭتۍ۔ لہذا ٲس تٔمۍ تِژھٕے عمل کٔرمٕژ۔ تَس چھُ سُہ ییٚتہِ تہِ سۭتۍ تہٕ تَتہِ تہِ سۭتۍ، سون وَدُن کَرِ نہٕ کینٛہہ۔ اَکھ تہِ گژھِ یہِ زٕے خامخواہ، دَہَن بٲژَن یا۔ سٲری کٔرِو تُہۍ خیال، یہِ کَتھ کہِ ییٖژہَن پَتہٕ کَتہِ اوسُس بہٕ، نہ اوسُم دَر کُنہِ، نہ دیوار کُنہِ، نہ تَر کُنہِ، نہ تعمیٖر کُنہِ، نہ عیال کُنہِ۔ مگر پوش، اَتھ چھِ صرف کَرٕنۍ کٲم، ان اللہ مع الصابرین۔ اَتھ دٲدِس چھُ یُتُے یوت وُچھمُت مےٚ دوا، باقٕے اَتھ دِمو پِلہٕ، اَتھ دِمو اِنجَکشَن، یہِ بَلہِ نہٕ اَمہِ سۭتۍ۔ یُس یہِ زخما چھُ، یہِ بَلہِ نہٕ اَمہِ سۭتۍ۔ اَتھ چھُ وۄنۍ اَتھ زخمَس پٮ۪ٹھ نظر پٮ۪وان، یہِ تہِ ہٮ۪کو نہٕ ؤنِتھ کینٛہہ۔ مگر اَتہِ چھُ ان اللہ مع الصابرین۔ کٔرِو تُہۍ صبر، تۄہہِ دِیہِ اجر خۄداے۔ تۄہہِ واتناوِ خۄداے منزلہِ مقصوٗدس۔ تٔمِس چھُ بچہِ، خۄداے دِیِن نجات۔ سُہ چھُنہٕ بچو بغٲر کینٛہہ۔ تٔمِس اوس عیال، تٔمِس چھُ مال، تٔمِس چھُ دولت، تٔمِس چھُ باقٕے چیٖز۔ مگر کتھ چھِ اتٮ۪تھ اکھ چیٖز، یہِ نیوٗ نہٕ کٲنٛسہِ سۭتۍ۔ تور نِیہِ عمل پنٕنۍ۔ سُہ چھُ تٔمۍ اصل کٔرمٕژ، تتھ چھِ شہادت۔ أسۍ تہِ وٕچھان ٲسۍ، أسۍ تہِ، کیٛاہ کوٚرُن۔ رشتہٕ گوٚو راتھ۔ رشتہٕ چھُنہٕ مےٚ نِش مُجرا کینٛہہ۔ یہِ گوٚو راتھ تٔمِس تہٕ مےٚ رشتہٕ۔ 45 ؤری وٲتۍ تٔمِس یور یِوان۔ لۄکٕٹ کتھ چھَنہٕ یہِ۔ حساب کٔرِتھ ووت سُہ 45 ؤرِیَن۔ مگر کتھ چھِ اکھ چیٖز، تٔمِس سۭتۍ اوس مےٚ لول محبت، تٔمِس اوس مےٚ سۭتۍ تہٕ مےٚ اوس تَس سۭتۍ۔ سُہ چھُ الگ دٔلیٖل کتھ۔ مگر یہِ ترٛوو تٔمِس، ٲخرس پٮ۪ٹھ رلوو مےٚ تٔمِس سۭتۍ اتھٕ۔ تہِ توٚر نہٕ لوٗکن فِکرِ کینٛہہ۔ کتہِ؟ مےٚ دوٚپمَس، "ژٕ چھُکھ اَسان؟" دوٚپُن، "آ، مےٚ چھُ اَسان نہٕ لول۔" یہِ تہِ چھُ کَتھ۔ مگر وۄنۍ چھُ سوال اَتہِ اَکھ کَتھ، یہِ کَتھ، اَتھ چھُ اَتھ دٲدِس دَوا صرف صبر، یہِ چھُ ٲخرَس پٮ۪ٹھ، باقٕے کَتھ چھَنہٕ۔ تٔتۍ منٛز چھُنہٕ اَتھ کھٮ۪مو دَوا پِلہٕ، اَتھ کَرو کٲم، اَتھ لاگو نغمہٕ، اَتھ کَرو فَلٲنۍ چیٖز۔ اَتھ لاگو پۄشاک، اَمی سۭتۍ بَلہِ نہٕ۔ اَتھ چھُ یہِ دۄہ، یہِ زخم چھُ بَلان، یا دَگ چھِ لوٚتان، تَمہِ ساتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ صبر آسہِ۔ آسٮ۪س نہٕ صبر، تیٚلہِ زیٹھِس تہٕ فٲیدٕ یِیَس نہٕ کینٛہہ۔ یُس اِنسان، خۄدا دِیِن نجات تَمہِ نِش، مٲلِس تہٕ ماجہِ ہٕنٛز نافرمٲنی کَرِ، سُہ گوٚو وٲرِثِ جہنم۔ لہذا گٔے اَکھ چیٖز کَتھ، یِم چھِ یوٗتاہ عیال چھِ ژےٚ، یِمَن چھُ چانٮ۪ن کھۄرَن تَل جنت۔ اگر یِم تَتھ پٮ۪ٹھ کَتھ چھِ، یِمَن چھُ کھۄرَن تَل جنت۔ ژٕ تہِ مَتھ وَر تہٕ بہٕ وَنہٕ کہِ مےٚ ووٚن محمد سُلطانہِ خانٛدارنہِ تہِ تی۔ مےٚ دوٚپ، "ژٕ چھَکھ وَنان مےٚ، ژےٚ پوٚک 54 ؤرِیَن مےٚ سۭتۍ۔ اَکھ ہَتھ سال پوٚک پنٛژاہَن ؤرِیَن۔ ہُہ پوٚک مےٚ سۭتۍ 54 ؤرِیَن۔" تٔمۍ سٕنٛزِ خانٛدارنہِ ووٚن مےٚ، وٕنکیٚس چھُ سُہ آسان کَتھ حالتَس منٛز۔ مےٚ دوٚپ، "سُہ حظ چھُ محمد سُلطان، میون قٲتِل یُس اوس۔ مےٚ دوٚپ، سُہ چھُ لَرِ ترٛٲوِتھ، مگر چانہِ خٲطرٕ لیکھان، ژےٚ چھُے نیٚچوٗ گزٹِڈ افسر، سُہ گوٚو یَوٕ رِٹایَر، تٔمِس ٲسۍ لَچھِ بوٚد رۄپیہِ، ژٕ چھُکھ نہٕ محتاج تَس کینٛہہ اَتھٕ دارنہٕ خٲطرٕ، یِہوٚے گٔے ایٖمانٕچ نِشٲنی۔ کانٛہہ نَتہٕ کانٛہہ وسیٖلہٕ گژھِ نَتہٕ چھُ آخر۔" یِتھ پٲٹھۍ سٲنِس مٲلِس ماجہِ خۄدا رُت کوٚرمُت، یِتھَے پٲٹھۍ کٔرِن اَسہِ۔ میٛٲنِس مٲلِس ماجہِ کوٚر خۄدایَن رُت، اَکہِ ژٔنٛدٕروارِ گوٚو مول، بیٚکہِ ژٔنٛدٕروارِ گٔے موج۔ تِم روٗدۍ نہٕ مےٚ اَتھٕ دارنَس کینٛہہ۔ یُس مُصیٖبت یا تکلیٖف، سُہ گوٚو مےٚ، مگر تِمَن گوٚو نہٕ کینٛہہ، تِم ٲسۍ باایمان۔ ٲٹھنٕے دۄہَن منٛز گٔے دۄشوَے۔ تَمیُک مطلب گوٚو، بہٕ تہِ چھُس خۄدایَن نیکٕے بنومُت پنٛنہِ اَندٕ۔ اُمید چھَم تی، جنتی چھُس، مےٚ گٔے نہٕ مٲلِس ماجہِ ہٕنٛز نافرمٲنی کینٛہہ۔ بہٕ چھُس اَتھ حمد پَران، مگر مُصیٖبت کوتاہ آو؟ لہذا گٔے اَکٕے چیٖزٕے کَتھ، اَتھ وٕچھ، اگر نہٕ بہٕ اوسُس پانہٕ صبر کَران، تیٚلہِ کیٛاہ کَرٕ ہا؟ تیٚلہِ آسہِ ہے نہٕ کُنہِ تہِ، تیٚلہِ کَتہِ رَچھٕ ہاکھ تِم؟ 82 وَرِ ترٛووُس بہٕ پَنٕنۍ مٲلِس تہٕ ماجہِ ہٕنٛدۍ عیالَن، 82 وَرِ حِساب کٔرِتھ۔ 82 ؤرِیَن پوٚکُس بہٕ مٲلِس تہٕ ماجہِ ہٕنٛدِس عیالَس پَتہٕ پَتہٕ۔ حِساب کٔرِتھ 82 وَرِ، 82 ؤرِیَن۔ یہِ چھَنہٕ لۄکٕٹ کَتھ کینٛہہ۔ مگر مےٚ بِگڑو نہٕ زانٛہہ تہِ یہِ دِل، یِم کیٛاہ واتَن مےٚ تہٕ بہٕ کیٛاہ واتہٕ یِمَن۔ مےٚ دوٚپ، یِم چھِ کٲنٛسہِ مٲلۍ، یِم چھِ پنٛنی۔ یِتھ پٲٹھۍ یِمن خۄدایَن سربرٲہی، مےٚ موٚزوٗرۍ کَران، مےٚ مَشقت کَران، مےٚ کیٛاہ کوٚر، کیٛاہ نہٕ کوٚر۔ عیال وٲلۍ چھِ، جنجال وٲلۍ چھِ، کَم اوس یا زیادٕ اوس، تقسیٖم کٔرِتھ، یہِ کیٛاہ چھُ منظوٗر احمد؟ کوٚرُن تہِ کٔرٕن تقسیٖم، سُہ تہِ دِژنَکھ تقسیٖم کٔرِتھ۔ بہٕ کیٛاہ کَرٕ تَتھ؟ مےٚ کھیوٚو نہٕ تِہُنٛد کینٛہہ۔ مگر کَتھ چھِ اَتہِ یہِ کَتھ، بہٕ اوسُس جنتی خۄدایَن کوٚرمُت پٲدٕ، مےٚ مۄکلیو مول تہٕ موج، اَدٕ یہِ لیوٗکھنم تہِ لیوٗکھنم پنٛنِسٕے پانَس، تِہٕنٛز نافرمٲنی گٔیَم نہٕ کینٛہہ۔ یِتھَے پٲٹھۍ چھُس وَنان بہٕ چٲنِس عیالَس تہِ، یِمَن چھُ سارنٕے، چاہے سُہ بالغ آسہِ یا لۄکُٹ بوے آسہِ، چانٮ۪ن کھۄرَن تَل جنت۔ اگر تَگٮ۪کھ زینُن تہٕ زینَن، اگر نہٕ تَگہِ، بہٕ کیٛاہ کَرَکھ تَتھ؟ ژٕ کیٛاہ، بیٛاکھ کیٛاہ کَرَکھ تَتھ؟ مگر مےٚ زیوٗن جنت برونٛٹھٕے، مےٚ گٔے نہٕ نافرمٲنی کینٛہہ۔ لہذا تَتھ پٮ۪ٹھ چھِ یہِ کَتھ، مُصیٖبت آو، تکلیٖف آو، سُہ آو مےٚ۔ تِمن آو نہٕ کینٛہہ، تِم ٲسۍ خۄدایَن نیک کٔرمٕتۍ، گٔے خۄدایَس حوالہٕ۔ مگر کَتھ چھِ اَتھ اَکھ کَتھ یہِ، اوٚتَتھ وٲتِتھ گژھِ نہٕ وَدُن کینٛہہ، صرف گژھِ پَرُن شُکُر الحمدللہ رب العالمین۔ خۄدایا، سُہ اوس نیک وقت خۄدایَن کوٚرمُت، بہٕ واتناونَس، پَتہٕ رٔچھنَس بہٕ، پوشنَس بہٕ، تٔمۍ سٕنٛزِ حٲضری منٛز کوٚر مےٚ پنٛنٮ۪ن شُرٮ۪ن تہِ۔ تِکیٛازِ مگر ژٕ پَر شُکُر الحمدللہ خۄدایَس کُن۔ چٲنۍ اَتھٕ، ژٕ اوسُکھ تَس تَتھ اَتھٕ دٲرِتھ۔ ژےٚ تہِ اوسُے کم از کم حق نہ۔ ووتُس نا، اگر نہٕ کانٛہہ مٲلِس ماجہِ ہٕنٛز خدمت کَرِ، گوٚو سُے حق، گوٚو سُے کم زیادٕ تہٕ یہِ خطا گوس معافی تَمہِ ساتہٕ، تَمہِ سۭتۍ گوس خطا معاف، خۄدایَن کوٚرُس نیک عطا، نیک چھِ یہِ ہسا یہِ عمل عطا۔ مگر کَتھ چھِ اَتھ اَکھ کَتھ، اَتھ گژھِ نہٕ کِہیٖنۍ۔ أسۍ لاگو وَدُن، کاد لاگو۔ پَتہٕ چھا کانٛہہ یِوان تورٕ واپَس؟ یِم چھِ رِزقٕکۍ دانہٕ۔ ییٚلہِ رِزقٕکۍ دانہٕ مۄکلیو، سُہ کیٛاہ کَرِ پَتہٕ؟ لہذا گٔے اَکٕے چیٖز کَتھ، تۄہہِ چھو میٛٲنۍ نصیحت، ٲخری نصیحت یِہوٚے۔ تُہۍ مہٕ ؤدِو پانہٕ، تُہۍ مٔنٛگِو صرف خۄدایَس، خۄدایا، یِتھ پٲٹھۍ تَس رُت کوٚرُتھ، تِتھَے پٲٹھۍ کَر تَس۔ یِتھ پٲٹھۍ تَسٕنٛدیو اَتھو سۭتۍ غریٖبَس یا کٲنٛسہِ مُروت وٲژ، اَسہِ دِتُکھ تیُتھ توفیٖق، اَسہِ تہِ دِتُکھ تیُتھ حوصلہٕ، اَسہِ تہِ دِتُکھ تیُتھ عقل۔ أسۍ تہِ گٔژھۍ تیُتھُے نیک کارا کَرٕنۍ۔ بیٚیہِ چھُ بیٛاکھ کَتھ، حضوٗر صلی اللہ علیہ وسلم آو عرض کرنہٕ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اَسہِ کَتہِ تَرِ فِکرِ، یہِ اِنسان اوسا نیک کِنہٕ بد؟ تِمو دیُت جواب، شہادت۔ تُہۍ وُچھِو، لوٗکھ دُنیاہٕکۍ کیٛاہ وَنان ٲسۍ۔ اگر لوٗکھ دُنیاہٕکۍ تٔمِس وَنَن، خۄدا دِنہٕ یَتھ أمۍ کوٚر اَسہِ ظُلُم، تیٚلہِ آسہِ تٔمِس کِہیٖنۍ۔ اگر تٔمۍ نیک آسہِ کوٚرمُت ظُلُم، ہا خۄداے، تَس کَر ژٕ مغفرت، مےٚ تہِ ووت آرام۔ بیٛاکھ وَنان، ہا خۄداے، تَس کَر ژٕ مغفرت، مےٚ تہِ ووت آرام۔ یہِ چھُ دُنیاہٕچ شہادت۔ یۄس دُنیاہٕچ شہادت صحیح آیہِ، زانُن گژھِ، خلق بر خۄدا، خۄدا بر خلق۔ تِمن منٛز چھُ الہام از طرفِ حضرت اللہ آسان، سُہ تُہۍ ؤنِو یہِ۔ پانے ہیٚکہِ نہٕ کانٛہہ ؤنِتھ، پانے ہیٚکہِ نہٕ کٔرِتھ کانٛہہ۔ یوٚتَتھ تۄہہِ نہٕ ہُمِس توفیٖق دِیہِ خۄداے، ژٕ کر یہِ کلام، ژٕ کر یہِ کَتھ، تیٚلہِ ہیٚکہِ سُہ کٔرِتھ۔ اگر کوٚرُس نہٕ، تیٚلہِ ہیٚکہِ نہٕ کٔرِتھ کینٛہہ۔ تِکیٛازِ نیک افسانہٕ برہمنو۔ بہٕ دُنیا زر و مالہٕ سۭتۍ دِژکھ لتھ۔ بہٕ دُنیا گُزورُم دۄہا گاسہٕ کھٮ۪تھ۔ دٔری دورِ دُنیا طمع ییٚمۍ نہٕ تھوو، تٔمی تھوو شیطانہٕ سُے آمُت دور۔ دُنیاہُک طمع تھایہِ کانٛہہ تہٕ اَتہِ کیٛاہ گژھٮ۪س پَتہٕ؟ یہِ چھُس ترٛاوُن اَتھ منٛز۔ وٕنکٮ۪نَس ترٛوو نہٕ اَسہِ کینٛہہ، پگاہ چھُ ترٛاوُن۔ وۄنۍ گوٚو، یہِ چھُ ضروٗریاتِ زندگی۔ روٗد چھُ پٮ۪وان، چھَتھ گژھِ آسُن پٮ۪ٹھٕ۔ یہِ چھُ ضروٗریاتِ زندگی۔ تۭر چھےٚ، وٕنۍ چھِ پَلو لاگٕنۍ، یِم چھِ ضروٗریاتِ زندگی۔ بۄچھِ لٔج، وٕنۍ بَتہٕ پھوٚل کھٮ۪مو، یہِ چھُ ضروٗریاتِ زندگی۔ باقٕے چھُنہٕ یہِ تُلُن کٲنٛسہِ۔ تُہۍ پٔرِو شُکُر خۄدایَس کُن، تٔمِس چھِ شُرٮ۪ن ہٕنٛدۍ شُرۍ۔ میون حال کیٛاہ، یُس 10 وُہُر بَچہِ یتیٖم گوٚو؟ ژےٚ چھِ شُرٮ۪ن ہٕنٛدۍ شُرۍ۔ تِمن گژھِ صبر کَرُن، تَتھ دِیہِ خۄدا اجرِ عظیٖم۔ یُس اِنسان مُصیٖبت یِتھ شُکُر الحمدللہ پَرِ، خۄدا چھُ تَس مُصیٖبت ڈالان، خۄدا چھُ تَس مُصیٖبت تُلان۔ پَتہٕ چھکان سُہ دٔریاوَس، سُہ چھُ ییٚلہٕ گژھان تٔمِس مُصیٖبت۔ مگر اَتھ چھِ بٔڑ بارٕ کَتھ اَکھ یہِ، اَتھ دٲدِس چھُ دوا، تہِ آسہٕ بہٕ پرٛٮ۪تھ ساتہٕ وَنان، یہِ بَنہِ نہٕ دوا پھلٮ۪و سۭتۍ کینٛہہ، یہِ بَنہِ نہٕ اِنجیکشَنو سۭتۍ کینٛہہ۔ مگر أسۍ اگر سٲری مُسلمان چھِ، اَسہِ چھُ پَکُن نقشہِ قدمہٕ، یُس نقشہِ قدم رسوٗل پاکن صلی اللہ علیہ وسلم اوس یا اہلِ بیتن اوس۔ اہلِ بیتن منٛز چھِ یِوان پانٛژے۔ یہِ گژھِ وارٕ تھاوُن یاد، اہلِ بیتن منٛز چھِ پانٛژے۔ یا چھُ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نتہٕ چھِ شاہِ ولایت کرم اللہ تعالیٰ، نتہٕ چھُ امام حسین یا امام حسن، تہٕ نتہٕ چھُ شاہِ ولایت۔ یِمے پانٛژھ چھِ یِوان۔ تُہۍ ترٛٲیِو نظر مٲدانِ کربلاہَس پٮ۪ٹھ۔ مےٚ چھُ یِژٕے یوت دٔلیٖل وَنٕنۍ، باقٕے چھُنہٕ زیٹھراوُن کینٛہہ۔ کَتھ چھِ یِہوٚے اَکھ کَتھ۔ ییٚمہِ وقتہٕ درجے، یہِ ہسا، شہادت واتنووُکھ حضرت امام حسین عالی مقام، کمٕے کینٛہہ کال اوس۔ تِم وٕچھ، تِمو کوٚر تَمہِ ساتہٕ تقریٖر، مگر اہلِ بیتن کوٚر، یِم تَمہِ ساتہٕ سۭتۍ ٲسۍ تِمن پَنٕنۍ۔ دوٚپنکھ، یہِ پیغام واتنٲیزِ تمام اُمتس۔ یُس آز اُمتِ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تِمن واتنٲوزِ میانہِ طرفہٕ پیغام، ووت مےٚ شہیٖد گژھنُک ٹایم۔ بیٚیہِ کانٛہہ؟ بس کیٛاہ؟ اگر کٲنٛسہِ مُصیٖبت یی، تٔمۍ سٕنٛز مُصیٖبت کٔرۍزیو، میون مُصیٖبت کٔرۍزِ یاد۔ اگر کٲنٛسہِ فاقہٕ لگیو، میون فاقہٕ کٔرۍزِ یاد۔ اگر کٲنٛسہِ تنہٲیی گژھیو، اَتھٕ رٹنس سُمب آسٮ۪س نہٕ کانٛہہ، میون تہِ کٔرۍزیو یاد۔ اگر کٲنٛسہِ خاندٲنی یہِ دٮ۪ماغ آسیو، سُہ کٔرۍزیو میون خاندان یاد، بہٕ کَمہِ خاندانُک چھُس۔ اگر کٲنٛسہِ فاقہٕ لگیو، میون فاقہٕ کٔرۍزیو یاد۔ اگر کٲنٛسہِ تریش لگہِ، میون تریش کٔرۍزیو یاد۔ اگر کٲنٛسہِ عیال راوِ، وَنُن چھُ مےٚ یِہوٚے، تہٕ اگر کٲنٛسہِ عیال راوِ، تیٚلہِ کٔرۍزیو میون عیال یاد۔ مےٚ اوس نہٕ عیال، مےٚ چھُنہٕ جنجال، مگر تمامن ؤنۍزِ ژےٚ، یہِ چھِ نصیحت اکھ، یَس گرُک خاندار تہِ راوِ، سۄ تِم ٲسۍ نا گرٕکۍ خاندار، ٲس نا تِہنٛز خاندارنۍ، یۄس ٲس، سۄ گٔے نا، مگر تٔمِس ٲس نصیحت وصیت کٔرِتھ۔ یاد تھٲیزِ یہِ کتھ، یہِ کتھ واتنٲیزِ اُمتس تام۔ تیٚلی چھِ أسۍ مُسلمان، ییٚلہِ أسۍ وٕنکیٚس اَتھ پٮ۪ٹھ عمل کرو، تِہنٛدِس نصیحتس پٮ۪ٹھ عمل کرو، تِہنٛدِس نقشِ قدمس پٮ۪ٹھ عمل کرو۔ اگر کٲنٛسہِ لۄکٹِس بچس کانٛہہ حٲدثہٕ گژھیو، لۄکٹِس بچس کانٛہہ حٲدثہٕ گژھیو، تریشہِ دادِ مَرِ، فاقہٕ مَرِ، میون بچہِ کٔرۍزٮ۪ن سُہ یاد، یُس مےٚ لۄلہِ کھۄنہِ منٛز اوس تہٕ تیٖر آو ہورٕ، سُہ اوس تریش ژھانٛڈان۔ سُہ اوس تریش ژھانٛڈان تَمہِ وقتہٕ۔ مگر یہِ کٔرۍ تھٲیزیو یاد، یاد کٔرِو یہِ کتھ، یہِ تھٲیزِ میٲنِس اُمتس واتنٲیزیو فرداً فرداً، گرٕ پتہٕ گرٕ۔ لہٰذا چھُنہٕ اَسہِ ملالے کینٛہہ، کُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ۔ آز درٛاے تِم، پگاہ چھُ اَسہِ نیرُن، کٲلۍکٮ۪تھ چھُ بیٚکِس نیرُن۔ یہِ کُس ملالہ چھُ؟ ییٚتہِ آے پیغمبر، تِم کوٚت گٔے؟ ییٚتہِ آے مُرسل، تِم کوٚت گٔے؟ ییٚتہِ آے اولیاء، تِم کوٚت گٔے؟ ییٚتہِ آے دوستانِ خۄداے، تِم کوٚت گٔے؟ أسۍ نہٕ موٗجوٗد ترٛٮ۪ن منٛز تہٕ نہ ترٛوہَن منٛز، مگر یُس بہٕ وَنہٕ تۄہہِ لاسٹَس پٮ۪ٹھ کَتھ، یُس تکلیٖف اللہ تعالیٰ ہَن مےٚ اوس نٲزِل کوٚرمُت، مےٚ کیٛاہ آسہِ نہٕ دُنیاہَس منٛز کٲنٛسی سُہ کوٚرمُت۔ سُہ گوٚو یہِ کَتھ، 10 وُہُر بَچہٕ اوسُس بہٕ، اَکہِ ژٔنٛدرٕوارِ مول، بیٚکہِ ژٔنٛدرٕوارِ موج۔ پَتہٕ کیٛاہ اوس مےٚ؟ مےٚ اوس بوے اَکھ 6 وُہُر، بیٛاکھ اوس 4.5 وُہُر، بیٚنہِ ٲس 14 رٮ۪تَن۔ پَتہٕ وٕچھِو، پَتہٕ کیٛاہ، پَتہٕ ما روٗد تیُتھُے مسلہٕ؟ یہِ چھُنہٕ کَتھ کینٛہہ۔ یُس یہِ دٔلیٖل چھےٚ، پَتہٕ چھُنہٕ وَدنٕچ ضروٗرت کینٛہہ۔ توکل کٔرِو، سُہ سیاہ۔ بیٚیہِ تھٲیِو نقشہِ قدم اَکھ چیٖز یاد، یہِ دُنیا چھُ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ ترٛاوُن۔ کَرور بوٚد رۄپیہِ ٲسِنَس، اَربہٕ بوٚد رۄپیہِ ٲسِنَس، بارسوٗخ ٲسِن، حٲکِم ٲسِن، یا عٲبِد تہِ ٲسِن، کانٛہہ ٲسِن، کانٛہہ چیٖز، کانٛہہ آسہِ، تٔمِس چھُ یہِ دُنیا ترٛاوُن ہر حالتَس اندر۔ باقٕے گوٚو سُہ، سُہ اوس خۄدایَن کوٚرمُت محبوٗب۔ سُہ اوس خۄدایَن کوٚرمُت مقبوٗل، مقبوٗلٕے گوٚو تہِ۔ تَتھ گوٚو یہِ کَتھ، یہِ لُکھ کیٛاہ ٲسۍ وَنان، کیٛاہ دٔلیٖل، تِم تہِ گٔے روٗسیاہ، یِم تِم پٔتۍ کِنۍ ٲسۍ کَتھ کَران۔ روزُن چھُنہٕ کانٛہہ چیٖز۔ تُہۍ سَپدِو سٲری تیار، جوان آسہِ یا بُڈٕ آسہِ، ییٚتہِ نیرنہٕ خٲطرٕ۔